Даширабдан Батожабай. «Бата Сагаан баатар». Улад зоной нёлбоһон, урдажа гараһан шуһаниинь газарай хүрьһэ дэбтээн, гашуудал зоболон тарина. Хаанай олон сэрэгтэ хамһуулжа, хюдуулжа байһан үгытэй арад зонииемнай үхэлһөө абаржа туһалыт гэһэн захяа уряалаар ерэһэн заяата Сагаан баатар эгээл энэ үедэ Эмээлтын хүтэлэй оройһоо хаан Гургалдайн аашалхые хаража, зэбүүсэн байба. Булигдаад байһан Сэнгын бусалма халуун үгэнүүдые, бэрхэ аюулһаа һүрдэжэ, бэеэ үгэхэгүй хабыень арга шадалаар мэдээд, абархые бодон байба. Хаан Гургалдайн хүрхиржэ, хамагые һорохоорнь забдахадань, баруун зүгтэ һуудалтай Бата Сагаан баатар 90 хандагайн эбэрээр елэртэр матажа хэһэн яһан шара номоёо яаран байжа дэлеэд, шуумар хурдан годлёо шунхинаса шэбшээд табиба. Агаар һалхин шууяад, аюулта шангаар зэдэлбэ, хүүеэн шууяан болоод, хүнэй шэхэ дүлиирүүлбэ. Сэсэн Сэнгэ хүбүүнэй сэрэгыень һорожо байһан хаан Гургалдай хорд гээд, хахаһан юумэдэл хуушаба. Хатан Эрдэниинь эрьежэ, хаан Гургалдайгаа харахадань, асари томо зэбэтэй 10 алдын годлиие аман сооһоо һугалан абажа ядан байба ха. «Хүн түрэлтэй амитан аад, хүнэй шуһаар ундалжа, амиды ябаһан зониие амандаа һорожо байнхаар, наашаа түргэн ерэжэ, намтай туршаад үзэ», — гээд, аяар холын замда аяшаржа эсэжэ ерэһэн Бата Сагаан баатар бардам шангаар хэлэбэ.